Бырись гурт выль сямен улыны кутскиз. Нош ваньмыз Лекомцевъёслэн семьязылы луыса. Ог 10 ар талэсь азьло соос татын асьсэлэсь производствозэс усьтӥзы. Нырысь вал сизьым ужасьсы, табере 200 пала. Та нуналъёсы Эгра ёросысь Годекшур гуртысь Лекомцевъёс фермазэс сиё-дано усьтӥзы. Адӟем карымон хозяйстволэн уженыз тодматскыны ёросысь кивалтӥсьёс но, элькунысь гурт возёсъя министерствоысь куноос вуылӥзы. Та гидзэс Лекомцевъёс 2016-тӥ арын асьсэ коньдонэнызы пуктыны кутскизы. Татчыозь ми всё поголовье наращивать карыса улӥмы, тани туннэ нуналлы ми фермамес тырмытӥмы. Туннэ нуналлы милям 168 йыр пудоосмы, скалъёсмы, порозъёсмы, вань курегъёсмы, курегъёсмы милям где-то 300 штука, ыжъёсмы вань, ыжъёсмы где-то кызьы ке 40 котыр. Фермер семьялэн азьпал малпанъёсыз бадӟымесь. Гужем эшшо 100 йырлы ферма ӝутозы. Матысь дыре 1000 пала курег ваёзы, ыжгид пуктозы. Кулэлыкез вань. Производствоязы кутӥськись йӧл, кузятэм, курегпуз, сӥль — ваньмыз асьсэлэн. Та дыре Годекшурын ӧнерчиослы, гуртын улыны малпасьёслы улон коркаос пукто. Со понна 120 музъем кесэгъёс люкылэмын. Тани таиз юртын Нина Шишкиналэн нылыз улоз. Со али Ижкарын улэ но ужа, пе, но бадӟым мылкыдыз дораз берытскыны. Татын производствоын со ужалоз, татын милям местаосмы вань, стабильная зарплата. Туж ик шумпотыса ми татын ужаськом. Али ведь кыӵе урод уж но шедьтыны. Тем более тани милям татын улон коркаос пукто. Ми туж ик та уж бергатӥсьмылы довольны, бен шумпотӥськом. Куинь выль ульчаосы ву но тыл кужым ёрос администрация кыскоз, нош чагыр эстӥськонэн элькун кивалтэт юрттоз. Гуртлэн азинскемез туннэ валтӥсь ужпумъёс пӧлын. Юрттэтъёс но чакламын: туэ арлы егит ӧнерчиослы улон юртъёс пуктонлы элькун коньдэтысь 100 миллион манетлэсь трос уксё висъямын. Нош грантъёслы 20 миллионлэсь ятыр. Ватсалом на, Годекшурын асьсэлэсь турмаршрутсэс но усьтыны чаклало. Со «Годекшур гурезьёс» нимо турбаза луоз. Елена Егорова, Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.